Good morning, tanurtem. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanep ni asenok den Tanela Süngjang indang asenok den tatsüka lemsatepner. Kodang asenoki Tanela Süngjang ta südir, asenoki mezüngbuba ojangji tanelaji angur. Tanelaji kodang asenoki Laishiba nungji jungjung arbrang dang dir, Laishiba nung tanela aika indang shia lir. Saka tanep asenok agitsüba indangji Tsüngrem Tanela mesüra bangla Tanela Temeshi ta süba indang asenoki agitsüba lir. Tanabuba ojangji süngjang ta shia lir. Aser iba süngjang ta südang ya asenoki aiben süngdong nung apple mesüra mango atangba süngjang amai bilemer. Saka tanep asenok süngjang indang agitsüba ya, Tanela Süngjang, koba tamanger kadak Tanela Temeshi akaba agi atangar, iba indangji asenok den lemsatepner. Kodang asenok nisung kadak Tanela Temeshi kadir, asenoki imlabaji pa dak Tanela Süngjangji atangtsü. Aser Tanela Süngjangji kechi ta asür bangla, ibaji ni asenok dangi, ni asenok den ya sayudi. Galatia 5:22 ni 23 nung yamai ashir. Saka Tanela tejang itemi, temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa azükba, item anema tanga ozüng kecha mali. Anungji, Tanela Süngjangtemji itemji lir. Asenoki tangar dang temeim sayuba agi, mesüra bangla asenok pela aliba agi, mesüra bangla asenok dak taremzük aliba agi, Tanela Temeshiji asenok dak mamungur. Saka na aser keda kodang Tanela Temeshiji temulungjang nung litir, idangji asenok dak nungi temeim aser tepela aser taremzükji asenok dak adokdaktsür. Tanela Süngjang akaba agi na aser ni kümzüktsü makok. Saka iba jagi na aser ni kümzükogo ta süba proof mesüra bangla kuli agütsür. Anungji asenoki temeim nung aser tepela nung aser yimjung nung tekümtet angutsübaji bushir bangla asenoki yangji mangutsü. Saka tekümtetji tamang ajanga Yisu Khrista dak dang angutsü. Tekümtet angutsü asoshi asenoki Yisu Khrista dak tamang yur bangla Tanela Temeshi asenok dangi aitsü aser Tanela Süngjangji asenok dak atangtsü. Nai tangar dang meimba agi na kümzüktsü makok. Saka na kümzüker aliba agi nai tangar dang temeim sayutsü. Süra bangla Tanela Süngjangji shiba dak atanger ta süra bangla shirnok dak Tanela Temeshi lir item dakji Tanela Süngjangji atanger. Aser itemji shirnok ta süra bangla Yisu Khrista dak amangba purtem lir aser tanü nenok tila tanurtem daka ibaji atangtsü. Amangba purtem dang Tanela Süngjangji koika atangtsü ta süra bangla, kechisa atangtsü ta süra bangla, ajakji, Tanela Süngjang koba ni tangzünga sayuogo item ajakji, Yisu dak amangba purtem dak item tejangtemji atangtsü. Ni tanep asenok den Tanela Süngjang tuko nungjagi ana asenok den lemsatepner. Mezüngbuba Tanela Süngjangji kechi ta süra bangla temeim lir. Kodang asenoki Laishiba narbang dang tir temeimji mezüngbuba nung angutsü. Tanga Tanela Süngjangji kanga dang tajung saka temeimji number one lir. Asenoki ibaji Mezüng Korinti 13:1 nungi 3 nung angutsü. Temeimji kechi ta süra bangla asenoki Mezüng Korinti 13:4 nungi 6 nungji angutsü, ni asenok den yamai azünger. Temeimi talangka aremzüker aser taoji sayur. Temeimi tenük memeremer, mezü meküm masür, mesüra külaka mebenshir. Temeimi mesütepi mebenshir, pei asoshi kecha mebushir, ain matoker, tangar majung masüker, temeimi tamajung nung mepelar, saka ochi den pelateper. Temeimi ajak imlar aser ajak aremzüker. Temeimji kechi ta asenoki tatsü agi ebrang tangar bangla temeimji asen masü saka tangar tamasüdaktsübaji lir. Asenoki ibaji Philippi 2:2 nungi 4 nungji angutsü. Tsüngremi asenok nisung tesüngmangtsüka meimba agi, pai pa chir ka dang aliba asen menen alangzüktsü asoshi agütsü. Aser pa chir Yisu Khrista asenok kümzüktsü aser asenok lenanitsü asoshi Tanela Temeshi asenok dangi yok. Anungji asenoki Tsüngrem nung teti iba asoshi tenüngsang agütsüdi. Temeimji asenoki shirnok dak ni tenzüktsü ta asür bangla, asenoki temeimji asen kiyongertem dang sayutsüla. Asenoki asen kiyongerji tera dang meimtsüba masü saka aseni asen koda meimer yamaji tangar danga iba kasa temeimji sayutsüla. Aser temeimji iba nungji dang anentsüba masü saka asenoki asen tsükchir dang temeim sayutsüla. Aser ibaji asenoki Mati 5 lir pezü nungji angutsü. Tsükchir dang meimang ta asüba tetezü, asen tsükchiri asen mezüng meshiaka aser asenok dak tamajung inyakaka saka asenoki parnok moatsütsü, parnok dang tajung inyaktsü aser parnok asoshi sarasademtsü. Tangar meima bilembaji kanga dang tajung, saka mapa agi inyaka sayubaji kanga dang tongtibang. Ni asenok den, I have helping hands. Love and service go hand in hand ta shiba ama. Meima bilembaji dang masü saka asenoki mapa agi inyaka sayutsübaji kanga dang tongtibang lir. Asenoki temeimji kechi malasa sayutsüla ta asür bangla, mezüngbuba nung asenoki tangar dang tajung inyaktsüla, do good to others. Tangar dang asenoki tajung inyaktsüla. Tanabubaji forgiveness. Tangar dang tatok agütsüba, asen dang tamajung inyakertem dang asenoki tatok agütsübaji, ibaji mapa tajung temeim sayubaji lir. Tasembuba nung kindness. Tangar dang asenoki aria bilema yariba ibaji temeim sayuba ka lir. Aser pezübuba nung helpful. Tangar timtem nung yaribaji aji asenoki tangar dang temeim sayuba lir. Anungji asenoki tangar dang item ajanga temeim sayutsü akok. Asenok shinga iba lima nung ya temeim agi dang sünger masür. Saka Tsüngrem taoji ajanga asenok dak temeimji adokdaktsür. Asenoki aji koda inyaktsü ta asür bangla, asenoki Yisu Khrista dak tamang kati. Tamang agi asenok temulungjang ajak merüktetdaktsür. Aser asenok dak muru muru mesüra bangla pia temenen bilemba tangar sembaba item ajakji iba tamang yagi asenok dak nigi akintsür. Asenok Yisu dak amangba purtem, aiben asenok taküm nung tatidang balala ajurutsü akok. Tangar dang aina doktsüba mesüra bangla, pia temenen bilemba mesüra bangla, muru muruba imalaji asenok dak adoktsü akok. Saka kodang asenoki Yisu dak rangloker odir, item ajakji asenoki koktettsü aser item ajakji asenoki asen mulungjang ni merüktetdaktsütsü. Temeimji mezüng, tanela sengjang mezüngbubaji lir aser Tsüngremi asenok dak iba temeimji asenok dak adokdaktsüner. Ni tanep asenok den otsü tatsüka lemsatepner. Aser ibaji asangur ka tenüng agi Elija ta aser liasü. Aser iba asangur ya Africa lima nung lia liasü. Saka par nisung Africa nunger kati temesüng nisung anir külen par yimamak aser pa den asangur aika alar asütsü asoshi tetsüng nung Jane Allen-er külen America lima ya anir aru. America lima nung Elija ya plantation ka nung mapa inyak ya liasü. Pa kanga dang tejashia yisenger liasü. Pa kanga dang aina doka liasü. Kechiba asür bangla par nisungi shibai pa parnok yokaji iba dak to pai kanga dang mangyangdi. Saka pai America nung ali nung pai kecha mesüdi anungji pa kanga dang aina dok, pa kanga dang jashia liasü, aser kibur dena rarateba liasü, aser külem metemertem dena teti parnok, paji rarateba liasü. Aser parnok alarong nungja Yisu agizükba purtem aliasü, anungji parnok ajanga Elija Yisu Khrista pa taküm nung agizük. Kodang pai Yisu Khristaji pa taküm nung agizük, pa taküm nung temelenshi tulu liasü. Aser pa akia mado masü saka kanga dang temeim agi sünga liba taküm ka aküm, aser kanga dang mapa meranga inyak, aser ano yamaji plantation nung alar tangartem ja pai taok tashi yari. Liyonga odang par kiburi pa dak kanga temulung lema aküm, aser plantation nungji alartem ajak in charge ji Elija nungji agütsü. Kena anogo par kiburji Elija dang ya aru aser pa dang ya maishi. Asenok plantation ya tuluba kümer anungji asenok ano alar nüngdaker anungji alar ali odi ana külemi saka nai shiba akiner ibaji nai shimang ta shi. Anungji kibur dena alar alidagi ao. Aser alar ishika lir külen tezü nungji nisung ka asodatsüka kanga dang kongrar tambur ka nokdaka liasü. Elijai wagi pa do mipsharbrang aser rebranger külen kibur dang ashi, iba alar ya alidi ta shi. Saka kibur ya shi, iba alar yabo kodaser alitsüba, pa yabo kanga dang tambur aser tashi mai pai mapa kecha nunga meyaritettsü ta shi. Saka Elijai kibur dang ashi, nai kü dang, nai shiba shimner ibaji aliang ta shikodo, anungji ibaji alidi ta shi. Idangji alar ayokertem jagi parnok dang yamai shi, nenoki alar aika aliogo anungji iba nisungba yabo sen magütsüdang penuang ta shi. Anungji Elija aser kiburi iba alarji aniaru, aser Elijai iba alar tambusang ya pa semdu nungji anebalua anir ali. Pa chungtsü ameji pa nem chidaktsü. Aser mapang adokdang süshiara pa nem sendaktsü. Aser pa nem mapa tulu magütsü, kechiba süra bangla pa tambur tashi mait liasü. Anungji pa nem mapa tilater dang inyakdaktsü. Saka kenü anogo iba tambusang ya kanga dang shirang, aser shiranger külenji pa dogi kecha mapa minyakteter. Ajida saka Elijai pa mapa inyaktsü aser in between anüngdang aruli arteba paji anebaluli uli tasü. Kenü anogo par kiburi ibaji angu, aser Elija mapa inyaktur pa semdu yaoba sülenji anidakao. Kodang semduji adong, kibur jagi Elijaji tambusangji ipten nung longtakar, tokolak tsütemong agi letja ta anebalu ya angu. Anungji kiburi Elija dang asüngdang, iba tambur ya nebu asü mesüra bangla neti nung kar ta asüngdang, Elijai masa ta shi. Ano kibur ya shi, ya ner metemer asüng mesüra bangla nebu ta nebu nung kar ya ta asüngdang. Saka Elijai asü ashi, masa ta shi. Süra bangla pa ya shiba ta asünung, ya kü tsükchir lir ta Elijai langzü. Iba nisung yagi ni alar asütsü ayok aser kü den ni dang masü saka ozü yimajunga amak aser lanur tashi taitra ajak pai alar asütsü pa benuar tangar dang ayok ta shi. Süra bangla kiburi pa dang yamai shi, koda aser nai ne tsükchirang temeim sayuteter? Idangji Elijai yamai langzü, Laishiba nung Yisui ne tsükchirang meimang ta shia lir to, iba jagi ni kü tsükchirang temeim sayur ta langzü. Yamaji asenok dak Tanela Temeshi lir bangla asenok dak temeimji adok adoktsü, asenoki asen tsükchirang temeim sayutettsü. Tanabubaji, tanabuba tanela süngjangji kechi ta süra bangla joy, tepela ya lir, joy ta süba ya lir. Joy is not just happy, it is enjoying our relationship with Jesus, His creation, others with delight ta ashir. Joy ta süba ya asenok, tepela ta süba ya asenok, tsürabur ya asenok nung, süshi ta sena litsüba, mesüra bangla asenok nung, chungtsü asenoki chinüba agütsüba, mesüra bangla metemer aser kinungra teno ya asenok nung present agütsüdang, pelaba ibaji, iba indang ashirba masü saka, temulungjang taroktiba nung, Tsüngrem tanela asenok nung inoktsüba tepela indang ashirba lir. Iba tepela ya, Tsüngrem den tesendaktep aser pa yangluba creation aser tangar den tetete metemer aser family members item den asenok tesendaktep tajunga kaba ajanga iba tepela ya asenok angur. Asen tepelaji Tsüngrem den aser kinungertem den relationship tajunga ka dang iba tepela ya asenoki angur. Asenok dak Tanela Temeshi lir bangla iba tepelaji asenok dagi aitsü aser asen taküm nung kechi, asen takümji kechi jenjang jia yitir yaka asenok kodanga jashia malitsü saka pela dang alitsü. Kodang asenoki Yisu dak amangar aser pa dak temulung alemer, Tsüngremi Yisui asenok nem Tanela Temeshi agütsür aser ibaji asenok mulungjang nung alir, asenok taküm nung alir. Aser kodang asenoki Tsüngremi akinaba ama asenok taküm litir, pai asenok nem iba tepelaji inoktsür aser tanela süngjangji asenok dak adokdaktsür. Süra bangla asenoki iba tepela ya kechi nung angutsü, mesüra bangla kechi nung bushitsü ta asüra bangla asenoki iba tepela ya Tsüngrem o nung bushitsü, Tsüngrem o nung ibaji angutsü. Tsüngrem oji ochi lir, aser asenoki tanela süngjang indangji aser Tsüngrem indangji tali metener bangla asenoki iba Tsüngrem o ya kanga dang Tsüngrem o nungji bushitsüla. Kodang asenoki Tsüngrem o züngdir, asenoki Tsüngremji shiba tali jangja meteter, aser asenoki pai nangzükba to asenoki meteta kümer aser Tsüngremi asenok asoshi kechi inyak ibaji asenoki jangja jangja meteter. Tsüngrem o azüngba aser angatetba agi asenok nem iba tepela ya, chichiba tepela ya asenok nem agütsür. Asenok ajaki metet Tanela Temeshi asenok dak lir bangla, iba tepela ya asenok nem agütsür. Aser kodang iba tepelaji asenok dak lidir, tanela süngjangji asenok dak adanger. Asenoki Tenyartem Mapa 16:25 nung Paul aser Silas nai na züngogo. Paul aser Silas ya Philippi jail nung poka liasü aser tena ya temang ajak mena züker külen jail nung pok saka tena dak iba Tanela Temeshi noktsüba tepela liba agi tenati maremtet amang jung nung sarasadema kendena Tsüngrem tenüng asang. Asen taküm nung asenoki difficult experiences mesüra bangla will go through hard times. Timtem balala ajangshitsü akok. Saka asenok timla ka lir aser ibaji Yisu dak timla ka lir. Aser Yisui asenok nung timla agütsübaji asen taküm aser asen tarutsü jenjangji pai kanga dang chunga anepalutsü aser pai asenok kümzüktsü, pai asenok lenanitsü aser timtem ajak ni pai kümzüktsü ta asüba iba tamangji lir. Kodang iba tamangji asenok dak lidir, asenok dak iba tepela, Tsüngrem nung yanguba tepelaji alir. Situation kechi arudi aruaka saka iba tepelaji asenok dak alir. Aser iba tepelaji Yisu Khrista dak dang asenoki angutsü akok. Aser kodang asenoki Yisu Khrista dak tamang kadir aser paji asen taküm nung aniyoktir, iba Tanela Temeshi agi asenok nung iba tepela ya inoktsütsü. Anungji tanurtem dang ni tanep shinübaji asenok dak Tanela süngjangji tangdaktsüner bangla asenoki anogoshia Tsüngrem den jajadi. Jesus said, "Walk with God." Aji kenü dang masü saka every day asenoki Tsüngrem den jajadi ta asür bangla asen taküm nung Tanela süngjangtemji atangtsü kanga pelar. Tanurtem, asenoki Galatia 5:22 nungi 23 nung ajemdakar Tanela süngjang ina asenoki angazüko, aser iba nungdo ajemdakar külen asenoki Tanela süngjang ina craft ka yangudi. Iba craft yangutsü asoshi asenoki kechisa nüngdakar ta asür bangla Fevicol nüngdaktsü, scissor nüngdaktsü, marker tilaba aser tuluba nüngdaktsü, red chart paper nüngdaktsü, brown chart paper nüngdaktsü, aser green mesüra bangla blue any color chart paper nüngdaktsü. Item ya amshia asenoki iba craft ji yangudi. Nenok nem tang benarutsü mapang agütsür. Benaru bangla asenok ajak limi iba craft ya yangludi. Tamasa asenoki süngdong branches aser süngdong nungerto tama yangudi. Aser külen asenoki iba ya cut out asütsü. Asenoki iba ya kinchi agi mejepteti. Asenoki süngdong to mejeptetogo, tang asenoki süngdong tetongji yangludi. Brown paper nung asenoki süngdong tetongji first row südi. Aser asenoki ya mejepteti. Aji mejeptetogo aser iba ya asenoki Fevicol amshia süngdong tetong nung ya paste südi. Okay, paste süogo, aser ibaji yangi yua tadang asenoki süngjang to mejepteti. Aser kinchi agi mejepteti. Ni card mejepteter yua lir nungji, iba ya asenoki iba süngdong nung ya kaka paste süa aodi. Tanela süngjang tuku lir, süngjang asenoki nine fruits paste südi. Asenoki iba mai paste circle-en, iba tema nungji, süngjang tema nungji, asenoki Tanela süngjang tuku to kaka züludi. Okay, ta yamaji asenoki tanangba ajunga nungji yanglua aodi. Tang asenoki yangluba craft to iba ya lir, iba ya nenoki wall nung wall hanger amai ayutsü akok, aser iba ya nenoki table nung stand keter yangluner bangla yanglutsü akok, tesülen nenoki cardboard nunger mena loker külen, iba ya nenoki table stand keter yanglutsü akok, aser ibaji nenoki pei kidang table nung ayutsü akok. Iba Laishiba Galatia 5:22 nungi 23 ya kodang nenoki ngudir, nenoki Tanela süngjangji teti bilemtettsü asoshi, iba ya nenoki yanglur kidang ayu nung kanga jungtsü. Tanurtem ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok ajak moajang.